Nah, pemirsa, bagi Anda yang butuh untuk pergi ke tempat wisata yang ada di Manado atau di Sulawesi Utara, ada tempat juga pemandian air panas, tepatnya di Tondano, Minahasa. Dan tempat ini so terkenal sekali sebagai tempat untuk relaksasi. Berjarak 30 kilometer dari Kota Manado, wisata pemandian air hangat di Desa Koya, Kabupaten Minahasa, kembali ramai pengunjung. Tempat ini memang berbeda dari lokasi lain. Airnya tidak terlalu panas alias suam-suam kuku. Lokasinya pun begitu asri, dikelilingi pepohonan rindang yang menyegarkan mata. Ini dengan sapa? Ini Parengkuan. Dari mana? Airmadidi. Oke, pas suka pasiar ke sini, dang? Karena tempatnya sangat nyaman dan bagus untuk anak-anak. Untuk era new normal ini, nggak takut mau pasiar-pasiar walaupun ada COVID? Selama kita masih mengikuti protokol kesehatan, saya rasa aman jika kita mengikuti protokol kesehatan tersebut. Selain kolam air hangat, Anda juga bisa menikmati kuliner di pondok-pondok yang ada di sekeliling kolam. Tersedia juga kamar mandi untuk membilas tubuh dan berganti pakaian. Tempat wisata ini pun sudah menerapkan protokol kesehatan demi keamanan dan kenyamanan bersama. Agak tertarik mo biking lokasi wisata permandian karena satu, lokasi torang ada, dan kedua memang airnya ada. Jadi, di lokasi sini memang ada air panasnya. Nah, memasuki ini new normal, pengunjungnya kalo mo bilang normal, belum normal. Torang sementara ini baru buka Jumat, Sabtu, Minggu. Cuma rencana ke depannya mungkin torang tambah Senin dan Selasa. Karena kalo lia-lia ini orang-orang masih agak ketakutan kan dengan efek ini, apa, pandemi corona ini. Jadi belum begitu normal, no. Yang torang harapkan ya, semoga ini bisa berlalu cepat dan boleh kembali normal. Yang diharap, torang juga berharap ke pemerintah, semoga ini tempat-tempat yang seperti ini boleh bisa buka, torang bisa torang buka dengan normal. Tapi leluasa. Leluasa, nah. Tapi walaupun begitu, apa yang torang buka saat ini, torang ikuti aturan pemerintah, no. Seperti dan ikuti protokol. Jadi torang utamakan di sini orang yang masuk mesti pakai masker, kecuali sudah mandi kan. Dan torang selalu ingatkan supaya kalau boleh jaga jarak antar sesama. Dan yang paling torang bilang selalu yang jaga kebersihan bersama, apalagi itu cuci-cuci tangan itu kan. Itu, no. Yang ke depannya yang torang selalu berharap mudah-mudahan orang dan pengunjung jangan terlalu takut, no, dengan ini COVID ini. Supaya semua boleh berjalan normal, tapi torang taat dengan itu aturan protokolnya pemerintah, no. Untuk saat ini, tempat wisata pemandian air panas GM2 di Desa Koya ini hanya dibuka pada hari Jumat, Sabtu, dan Minggu. Biaya masuknya cukup terjangkau, hanya Rp10.000 per orang. Regina Mangkei melaporkan untuk Kawanua TV.